Mboni ve njai. Why? Oh, mbie nĩte mo. Wewe wĩte kayata. Yei. Ka mo kitoka nungani. Ndukambile nukupeleka kwa vitani kande. Kambile ngi. Mboni ve njai. Yei. Yene. Kana ũkasyothi. Kana ũkasyothi. Nĩ kwĩtĩkĩla. Oh. Kwĩtĩka nĩ kwĩtĩkĩla. Oh, kwĩtĩka nĩ kwĩtĩkĩla. Ĩla si nĩ andũ mayaisoma na, Kwĩtĩka nĩ kwĩtĩkĩla. Wamba kwĩtĩkĩla communication. Okay. Ĩndũ kya mbee mũndũ ũtenda communication naku, ndaĩlo kwĩtĩka. Nĩtoonie ĩvinda yĩmwe Kalũki aamũkethya Kalonzo. Ndenda communication. Ndenda communication. Yue. Ve nthĩ syĩthaa na mĩao ya ndeto sya maũndũ ma aka aingĩ. Ehe. Kwongela aka. Ĩĩ. Ve nthĩ ĩkuĩthasya, ndisĩ kaĩ Singapore kaĩ va, mũndũ ũkuĩthaw'a mavia. Ehe. Ĩla nũkwenda mũndũ mũka ũngĩ. Ĩla wĩna kĩveti. Ĩ, na nũkwenda kĩngĩ. Ũkana kwongela kya kĩngĩ. Ĩ, ũkuĩthaw'a mavia, ta ona ma block 99. Ũkaithĩlwa ta ana. Ehe. Ĩ, ũkewa kilomita ilothi. Nĩ kana woneke kana wĩ serious. No ũmite ya kelĩ. Kwani wono wako itaveta. Le wena. Bali mimi ya zo mana kwa mtu mwa kwa yote na wizi. Uitola witha au kuenda. Bale mbona no mwe. Kĩla ĩvinda, ehe, ũikomana ũyĩamũka, wĩthaa ũtumbĩtwe nĩ ĩkunia ya kilo 90. Etha wĩ kĩveti na ndwĩsomana, Nũndũ nĩ kĩndũ, nĩ tondũ tũneenea economy va. Ũkethĩa mwene nthĩ akĩtaa kwasya nĩ kũmũ. Nĩ kũmũ. Ndesĩ nĩwatilwa. Koti. Nĩ koti. Maũndũ ala ũendee kwĩka. Ndeũmanya ĩkĩta kwasya, "Mbemba syongelilwe." Akona mwene store ta we wongelile. Sasa Uhuru no thome no natwakilelwa wake. Natwakilelwa wake, na ni lakini maisha kutema. Maisha kutema. Ona lelo wewe zelo ke ndio uona. Ndio, ndio, no wewe. Ni wewe, wewe ni wa kielelo. Yue. Ah, Qatar. Ehe, Qatar. Wakwĩ World Cup November na December. Nĩkw'o kwĩna World Cup? Qatar. Aya, no ati ya mũvĩla ũnene wa mĩĩ woneka. Wakĩtio wĩkala kando kidogo. Ndũkakwake. Ndũkala tũvazanĩte, wĩkesongomie sivitali. Qatar ve mũyumbe ũtwaie mwĩao. Ehe. Qatar Aislam nĩ mwaingĩ. Arabu nĩ, Arabu nĩ mwaingĩ. Arabu. Mũyumbe ũtwaie mwĩao. Ehe. Etha nũkwenda kwongela kĩveti. Ũkekwa na mwĩĩ, kwĩtwa something testing, whatever. Kũthimwa vinya wa mwĩĩ. Ũkathimwa vinya wa mwĩĩ, wa metuka. Ũkathimwa vinya wa metuka? Ehe. Na wĩthimwa ata? Kĩendae ũneeneew'a. Ehe. Nũndũ kwĩtw'ĩka waĩlwa ũthimwe nĩ ndakĩtalĩ, ehe, na mũkau nĩwaĩle kũĩkĩĩthya. Waĩle eti report. Ũndũ ndakĩtalĩ ũkwasya nĩw'o. Na ngũsĩ nĩ mũkau. Ehe. We wenda ũkenda yu kĩveti kya kelĩ. Kĩveti kya kelĩ. Ehe. Katala. Wamba ũthimwa. Nĩ ndakĩtalĩ. Ĩĩ. Kĩveti kũ kĩoka kwa kĩka kwa maana nza. Aa. Eh? Ti ndeto sya nza. Nĩ kĩkonza ĩvu. Oh. Nũkĩũmĩsya na. Kĩ kĩmwe kĩvũni. Eh, exactly. Are you comfortable? Na ala wĩ comfortable. Nũkwĩwa ĩ extra. Nũsĩ nũkuofa feed. Eh, eh. Ngangane nũketha nĩ kavũni, ĩla no kathing'ĩĩsye. Eh, ũkethĩa fruit nĩ kũthiĩ kavika vandũ ũkethĩa nĩ yũsũie. Eh. Whatever. Eh. No, ĩsĩ no ĩthe wĩ comfortable, na ĩthe nĩ comfortable, no enough. Ai extra. Ĩĩ. Kĩveti kĩkakulwa nĩ, kĩkekawa ta. Ve, thukĩza ve surplus. Ĩĩ. Ve mũsiĩ NCPD. Ĩĩ, ũkethĩa ve wa complain. Eh. Nĩ wathi mũno. Eh. Ve mũthenya ũmwe waĩw'a. Eh. Mũndũ ũsu, ũndũ waĩw'a. Eh. Kava, aketha na kũndũ nĩwa ũsendia wa, yani nĩwa kuovercome. Ve kĩveti kĩsa kwandĩka ripoti isu, andũ meany'a kĩu. Ve kĩveti kĩsa andĩka ripoti isu, ĩtonya ĩtĩkĩle mũme akwata kĩveti kya kelĩ. Mbona tene isiandĩka? Eh? Tene iveti isu. Tene kote tene. Oh, so far, so good. Eh, twende. Kĩndũ kyu kyu nĩ kĩndũ kyakanisye vyũvĩ mũno. Ehe. Nũndũ mũno mũno kwĩkũlanw'a, aũme mongelaa kĩveti nĩkĩ? Ehe. Wĩthaa nĩ mwĩĩ, kana nĩ mĩtomo, kana nĩ majukumu. Ũkũ iveti sya tene syongelaa mũũme mindo nũndũ wa wĩa. Ĩĩ. Mĩmbĩkĩo, nditonya kũkuta kĩw'ũ, nditonya kwĩka ata, kũu osa kelĩtu kangĩ. Ĩkyaũ kĩla motivate wonaa kĩtumaa mũndũ ũmyongela kĩveti? Kĩla kĩtumaa mũndũ ũmyongela kĩveti? According to your understanding. Mũno mũno. Mũno mũno. Kana nĩ kyaũ kĩla kyaĩle ũtuma? Yesu kĩla nonaa mũno mũno no maumbile tu. Maumbile ma kyaũ? No, no. Kuya hapo kana? Ũũmbe wa mũndũ ũme ũndũ mũndũ ũme wũmbĩtwe. Wa kuongela. Wa, okay, ndize ndo tumeende tuiva. But, okay, nĩ thukia sio andũ mainana la mũndũ na kĩveti kĩmwe, kana kya kelĩ. Kana o atala ma mĩtwaano ĩla meũneena. Ũkĩw'a itumi syanenganwa, ũkĩw'a, "Oh, sijui kĩveti sijui wa, kyang'athia." Wakala sijui wĩ na madharau na mũũme nũkũtwaa kĩveti kĩngĩ, sijui wekala ũte mũtheu nũkũtwaa kĩveti kĩngĩ, sijui wekala ũte mũnenga ndaĩa, sijui ũte mũuĩa. Ndisia isu ndithĩany'e, isu no wĩlingyo kana no excuse. Nĩ excuse. You, according to understanding. Nĩ kyaũ kĩla kĩtuma wona mũndũ ũme ailongela kĩveti? Mũndũ kĩndũ kyu kyu kĩkendee ũneenewa. Na tũkĩtwa kĩneenea va. Ĩkwĩthĩwa mboni venja kangũtavye. Teka nũndũ tũnaneenea maũndũ ala maendeee. Methaa vo. Kĩla kĩtonya ũtuma mũndũ ũme ongela kĩveti. Kĩtumi kĩanu. Na ndũkasye kũkw'a. Kĩĩ kĩngĩ kĩ thau. Ndiũkyonany'a. Ũkĩtokea ũneaka. Si kũkĩa na yule nene, okay. Ni pai kĩtumi lakini kĩla kĩthavo nĩ wendi. Nĩnanena na andũ mambĩa kĩveti kyaũ kĩĩthukĩĩsye kwa. Ona kĩkĩla kĩthukĩĩsye. Nenge na tinya ngwongela ĩ. Ndio kwa kĩla kĩthavo itha nĩ wendi. Okay. Tazi we situation is ya itumi imwe sya Ngai kwa ngelekany'o nĩ watwa kĩveti na maybe mwa kwata mwana. Kana kyakwata kamwe kya thĩna. Ĩĩ. Na maybe nĩ ndasia na mwĩkala, okay, ndi twana. Ũkĩketĩkĩla. Kĩveti kĩketĩkĩla. Okay. So long as nĩkĩũsũvĩwa kĩna ĩkwĩtheka kana kĩna ĩkata. O yu ndĩva kĩveti kĩtĩkĩla? Ata? Kĩongelwe. Tiwe ngũkwĩa no kĩtĩkĩle pesa kama nani, ĩvositwe nĩ circumstances. Ta isu na ũtavye. Lakini ũkangũlya, yu kĩla kĩtumaa mũndũ ũme ongela kĩveti kyake lenye ndio nenganisa. Maybe ĩtegemeaa na ũla wongela ongela nĩkĩ. I think, lakini ũtethya ti kĩndũ, maybe nĩ kĩndũ lakini ti kĩndũ unjustifiable kana kĩndũ ũtamba justify ũkasya kwa kweli pay pata wa kũtwana. I think nĩngũmanthĩa mũndũ ũmwe wĩ na iveti ilĩ. Eh. Nũndũ we ndwĩ the best kũsũngĩa. Ĩĩ, ndi the best, nũndũ ndi na ilĩ. Ndĩ na mũvango, na ndwĩ na mũvango. Nyonakwa ndi. Lakini nye nĩw'aa ta ndongela. Ngũi isu ndipitĩla ĩkatala. Katala. By the way, the mbungeni. Nakwĩa ve nthĩ ikuitha sya andũ mavia. Makunia telĩ. Ĩmwe ya 150 na ĩngĩ ya 50. Wetha nũthi nayo kilomita nusu kana kilomita ũmwe, ũkoneka, "Ũũ e serious." Avitivĩtile. Ũũ no, nongele kĩvetile. Wenda kwongela kĩngĩ, ũkosa makunia maku ĩngĩ. Ũmwe makunia. Ĩndĩ Katala. Nĩ ndakĩtalĩ. Nĩ ndakĩtalĩ. Akaũthima. Eh. Kĩla ndanĩsoma na imetuka mathima wata. Eh. Nenda kĩveti kyo kĩkwa approve. Wĩve kĩveti kĩka approve kyongelele mũue. Kyo kĩandĩkie negative report. Imwe no si approve. Imwe no si approve. But ive nyathĩ no ya ume. Icio kwa kwĩra, icio kwa mũndũ, icio ti mũndũ mũka. Ĩ tondũ wa kwa approve. Eh, icio ti mũndũ mũka. Kwanza ta wakwa ĩlasya wa ikindu. Avuvuta. Ata nũkwenda mũndũ ũkaũngama kwake na akoneka ili ndeto ose. Akoya metuka vai kĩndũ. Wakwa Ngai andĩka kĩndũ. Achoma, uchoma. Oh. So, Yehova. Wamkũlya ngalĩko ĩva? Actually, mwĩtha mwangũlya kana no atonye vandũ vangũlya kana nũvĩtũka. Nĩandikĩla nye nĩkwona tũthaisyo syovile. Nĩnyĩ mwandĩlikania. Ona nĩ mwandĩlikania.